Arkane añárar dháker guzori guzori, naloi zogoi tora tori, ar no gori odiri, ar no gori odiri. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ken asó Ruáingga sáñti? Bála asó né? Alhamdulillah, Allah gom raikké añáre. Beci beci Allah cúkuriya. Allah cúkuriya bade beggún onora cúkuriya. Yá channel nam óilde Ruáingga Islamic TV, añár nam Muhammad Zubair. Te zekkán en mozuk loi házir óiyi de, inshallah, Allah toufik dile, Allah ye hotá hoibo bole Allah hoi faijjum, añár hono kudurit nai, Allah ye hoibo bole hoiyum de hotá. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Dustó buzurgó, mere dustó buzurgó. Allah taala añáre banaiyé de, Allah añáre kiyólla banaiyé duniyar mazé. Allah añáre duniyar mazé banaiyé de kiyólla hoilé, hoilé cúruttu Islam or mazé ham ki? Dhoóñr bóut ham ki? Allah añáre banaiyé de, ek lombor óilde nomás foribolla, Allah r ibadot goríbolla banaiyé de añáre. Islam or mazé hoilé cúruttu ham nomás foron. Ek lombor ham óilde nomás foron, thaim mozin nomás foron, foros nomás foron. Dui lombor ham óilde maa baforé bála bortofan goron, maa bafor loi suluk goron. Añára tu duniyar mazé Allah taala añáre fathaiye, duniyar mazé añára gilé fathaiye de. Duniyar mazé aiyóre añára beggún duniyar mahól foriyóre añára Allah re fore félaiyi. Allah re fore félaiyi, Allah añáre ke no sar. Allah r ham gorí, Allah añáre ke saibo de. Añára tu Allah ttú maga foribo duniyar mazé, añára tu iman amol kene añára loiyóre zai fari. Emodi añára tu Allah r hañsé maga táka foribo. Allah r hañsé añára tu maga táka foribo. Ze mane añára tu Arkan zaiyóre jihad gorí faribám, añára tu Allah taala r hañsé beci dua gora foribo. Nizor dec óile bóle foran ere dók, nai hára de añárar foran beci kurbani diyóre jihad gorer bái ókkole. Añára tu jihad goríbolla za foribo, añára tu nizor toiyar ówa foribo. Añára góror mazé boi táile ham no óibo. Inshallah, añára tu za foribo, jihad olla Arkan ore banaibolla. Añára hodún ferecani lage de, mobáilor mazé en video saile, ferecani lage video ekkán saile, beci ferecani lage saile, Allah r hañsé zaiyóre, za gorí ar gama añára yad gorí bolla. Beci dilottú, beci beci ferecani lage, video ekkán saile, beci zulum gorer, añárar maa bóinore beci zulum goijje, zulum ókkol goijje. Etolla bóli añára tu Allah r hañsé beci beci maga foribo, Allah taala añárar hañsé za gorer man, añára zai fari man beci beci añára tu Allah r hañsé dua gora foribo. Hár thaim mazé bála ham gora foribo. Allah hár thaim mazé zikir azkar gora foribo añára tu. Te onora beggúne inshallah video ba age foóñsaiba, ar fere share goriba. Te channel ot ere subscribe goriba, ar somot gori bell icon sibi diba. Te inshallah ar illa noya noya video ókkol loi házir óiyum. Te video saiyóre onora support goriba diri diya. Aijjar video illa dur.